ပဵၼ်ပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇ ဢမ်ႇထွမ်ႇၵႂၢမ်းပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ မီးမိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ႁဝ်းၵူၺ်းၼႆဝႃႈၼႃႇ။ ၸဝ်ႈသြႃႇလူင် တွၵ်ႇတႃႇ ၼၼ်ႇတမႃႇလႃႇၽိဝမ်ႇသ လၢတ်ႈၼႃႇ။ ႁဵတ်းသင်ၵေႃႈဢမ်ႇႁူႉ သဵင်လင် တိုင်ႉတိုင်ႉတၢင်ႉတၢင်ႉ ဢူၼ်ႈၸီႉဢူၼ်ႈမၢင်ႇသေလႄႈ ႁွင်ႉႁွင်ႉသႅၼ်ႇသႅၼ်ႇ တႄႉ သပီႇၵႃႇႁႅင်းလူင်သေလႄႈ ၽုၺ်ႇသမ်ႉပေႃးတူဝ်ႈဝၢၼ်ႈတူဝ်ႈမိူင်း ၼႂ်းမိူင်းႁဝ်းၼႆႉ လႅပ်ႈတေဢူၼ်ႈဢၢၼ်ႇသေပိူၼ်ႈယဝ်ႉ။ ဢၼ်ဢူၼ်ႈဢၢၼ်ႇသေပိူၼ်ႈ ၼႂ်းၵမ်ႇၽႃႇၼႆႉ ပေႃးတေမႃးထတ်းတူၺ်းၼႆ မိူင်းၵလႃးလႄႈ မိူင်းႁူမ်ႈတုမ်ႁဝ်းၼႆႉ ပဵၼ်မိူင်းဢၼ်ဢူၼ်ႈဢၢၼ်ႇသေပိူၼ်ႈ။ တင်းမိူင်းၼွၵ်ႈပိူၼ်ႈၼႆႉ ယဵၼ်သီႇၵတ်းၸိုၼ်ႈလီၼႃႇ ၵႂႃႇတူၺ်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶႃႈလေႃႇ။ မၼ်းၸဝ်ႈလၢတ်ႈဝႃႈ ၸဝ်ႈယၢမ်ႈယူႇဢမေႇရိၵၢၼ်ႇမႃး 1 ပီ ႁိူၼ်းႁိမ်းႁွမ်းၼၼ်ႉ တိုၼ်းဝႃႈဢမ်ႇလႆႈယိၼ်းသဵင်သင်။ ထၢင်ႇမီးၸႂ်ယူႇႁႃႉၼႆ မီးယူႇ ၵူၺ်းၵႃႈ ၶဝ်ဢမ်ႇတွၼ်ႉၸႂ်ႉၸၢၵ်ႈၶွၵ်ႈသဵင်သေ ၽုၺ်ႇႁႅင်းႁႅင်း သဵင်လင်လင် ၽုၺ်ႇၵႂၢမ်းသဵင်လင်လင်ၵေႃႈဢမ်ႇမီး။ ပေႃးၶႂ်ႈထွမ်ႇၽဵင်းၼႆၵေႃႈ ၸႂ်ႉသၢႆထွမ်ႇႁူ ဢီးယႃးၾူၼ်းသေလႄႈ ထွမ်ႇဢဝ်ၵူၺ်း။ ဢိုတ်းၽၵ်းတူဝႆႉသေယဝ်ႉ မီးၵူၼ်းဢိူဝ်ႈၼႆ ယင်းဢမ်ႇထၢင်ႇၵွၼ်ႇ။ တဵတ်ႇယဵၼ် လွင်ႈၵတ်းယဵၼ်ၼႆႉ တေၼင်ႈတြႃးၵမ်ႇမထၢၼ်းတီႈလႂ်ၵေႃႈ ယင်းတေၼင်ႈလႆႈၵွၼ်ႇၼႃႇ။ မိူင်းဢမေႇရိၵၢၼ်ႇၶဝ်ၼၼ်ႉ သဵင်ဢၼ်လႆႈယိၼ်းၼၼ်ႉၵူၺ်း ပဵၼ်သဵင်သင်ၵူၺ်းၼႆၸိုင် လႆႈယိၼ်းသဵင်ၵႃးၽေးၵိုင်ႉၵၢင်ႉၵူၺ်း လိူဝ်သေၼၼ်ႉ ဢမ်ႇလႆႈယိၼ်းသဵင်သင် တဵတ်ႇယဵၼ်လီၼႃႇ။ လႆႈယိၼ်းသဵင်ၼၼ်ႉဢၼ်လဵဝ်ၵူၺ်း။ ပေႃးၶဝ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းသူႇပႃႇမႃႇၵႅတ်ႉၼႆၵေႃႈ ႁဵတ်းၵၢၼ်ၽႂ်ၵၢၼ်မၼ်းၵူၺ်း မၼ်းတဵတ်ႇယဵၼ်လီၼႃႇ။ ပေႃးပဵၼ်မိူင်းႁဝ်းတႄႉ ယွၵ်ႇၵႂႃႇလႃႈ ဢူၼ်ႈဢီႈဢူၼ်ႈဢၢၼ်ႇလူင်ၼႃႇ။ ဢေႃႈ မိူင်းႁဝ်းၼႆႉ ဢမ်ႇထွမ်ႇၵႂၢမ်းပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼေႃႈ ပဵၼ်မိူင်းပုတ်ႉထၽႃႇသႃႇသေတႃႉၵေႃႈ ဢမ်ႇႁဵတ်းၸွမ်းၶေႃႈၵႂၢမ်းသင်ႇသွၼ်ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈတႄႉတႄႉလူင်။ မိူဝ်ႈပွၵ်ႈၼိုင်ႈ လႆႈႁေႃးလၢတ်ႈၵႂႃႇၼႂ်းပၢင်ႁေႃးတြႃးလူင်ၼၼ်ႉ လႆႈသႂ်ႇၵႂႃႇၼႂ်းပၢင်ႁေႃးတြႃးသေ ႁေႃးၵႂႃႇၼၼ်ႉ တြႃးဢၼ်ၶဝ်ဢဝ်ပိုၼ်ၽႄႈၵႂႃႇၼၼ်ႉ ယင်းပၢႆတႅပ်းပွတ်းတႅပ်းပႅတ်ႈသေလႄႈ ပွႆႇၵႂႃႇၵွၼ်ႇ ပိုၼ်ၽႄႈၵႂႃႇၵွၼ်ႇ။ ဢမ်ႇပွႆႇၵႂႃႇတဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈ ဢမ်ႇပိုၼ်ၽႄႈၵႂႃႇတဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈ။ ဝၢႆးမႃးၵေႃႈ ပိုၼ်ၽႄႈတဵမ်တဵမ်ထူၼ်ႈထူၼ်ႈ။ မိူဝ်ႈပွၵ်ႈၵမ်းဢွၼ်တၢင်းတႄႉၵေႃႈ ဢမ်ႇပိုၼ်ၽႄႈတဵမ်ထူၼ်ႈ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈသင်လႄႈ လႆႈလၢတ်ႈၼႃႇၼႆ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈဝႃႈ မၼ်းပႃးၼႂ်းၵုင်ႇၵုၼ်းမုၼ်ငဝ်းပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈ ဢပ်ႉပသတ်ႉတၵႃႇမ ဢပ်ႉပသတ်ႉတဝိၼီႇတႃႇ။ ပုတ်ႉထၽြႃးပဵၼ်ၸဝ်ႈၼႆႉ ၸိူၵ်ႈသဵင်ဢၼ်တဵတ်ႇယဵၼ် တဵတ်ႇသီႇသီႇ ဢမ်ႇၸိူၵ်ႈဢူၼ်ႈဢီႈဢူၼ်ႈဢၢၼ်ႇ ၸိူၵ်ႈလွင်ႈတဵတ်ႇယဵၼ် ၸိူၵ်ႈလွင်ႈၵတ်းယဵၼ် တႄႉတႄႉဝႃႈဝႃႈၼၼ်ႉယဝ်ႉ။ ပေႃးတူၺ်းဢၼ်ၵပ်းၵၢႆႇလူၺ်ႈလွင်ႈပၢႆးယူႇလီၼႆၵေႃႈ ဢၼ်ယူႇတဵတ်ႇတဵတ်ႇယဵၼ်ယဵၼ်ၼႆႉ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈတၢင်းႁူႉၺၢၼ်ႇပိင်ႇၺႃႇႁဝ်း တိူဝ်းတွၼ်းၶိုၼ်ႈမႃး ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႃးၼႆၶႃႈဝႃႈ။ ယဝ်ႉၵေႃႈ ႁႂ်ႈလႆႈလွင်ႈပၢႆးယူႇလီ ၶိုၼ်ႈယႂ်ႇမႃးတဵမ်။ ၸိူဝ်းယၢမ်ႈဢၢၼ်ႇလိၵ်ႈၼႆႉ တင်းမူတ်းတင်းသဵင်ႈ တေပွင်ႇၸႂ်ယူႇၵူၺ်း။ ပေႃးဝႃႈမီးသဵင်ဢၼ်လင်လင်ၸီးၸီးသေ မႃးတွင်ႈသႂ်ႇႁူႁဝ်းၼႆ တေႁဵတ်းႁႂ်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉပၢႆးယူႇလီၼႆၶႃႈ။ တီႈၵူၼ်းႁဝ်းၵေႃႈ ၸၢင်ႈတိူဝ်ႉၶိူၵ်ႈတုမ်ႉတိူဝ်ႉယဝ်ႉ။ ယွၼ်ႉပိူဝ်ႈၼၼ်လႄႈ ယူႇတဵတ်ႇတဵတ်ႇယဵၼ်ယဵၼ် ယူႇၵတ်းၵတ်းယဵၼ်ယဵၼ်ၼႆႉ မၼ်းတိုၼ်းလီၼႃႇၶႅမ်ႉၼႃႇ။ ဢၼ်ၸႂ်ႉၸၢၵ်ႈၶိူင်ႈသဵင် ၶိူင်ႈၶွၵ်ႈသဵင်သေလႄႈ ႁွင်ႉလူင်ၽုၺ်ႇလူင်ၵႂႃႇၼႃႇ။ ပေႃးမုၼ်ၸဝ်ႈဝႃႈသမ်ႉဝႃႈ ဢိူဝ်ႈ ၸိူင်ႉႁိုဝ်လႃႇ ဢီႈသင် တေၸႂ်ႉၵိုတ်းမိူဝ်ႈလႂ်လႃႇ လွင်ႈၸိူဝ်းၼႆႉ လႆႈယွၼ်းသူးဢဝ်ၵူၺ်းယဝ်ႉ ၵုမ်ႇၵႃႈလႆႈယွၼ်းသူးဢဝ်ၵူၺ်းယဝ်ႉ ဢမ်ႇၸၢင်ႈႁဵတ်းႁိုဝ်။